John Trevysall a Vadron. Nyns eus kovadh tochya Trevysall saw skrif attainder. Yma nebes skilys rag hemma. Mars o John Trevysall y hanow gwir, martesen nyns o ev a vri lowr rag gasa skrifennow hag a wrug gul menek anodho. Skilys erel yw nyns o henwyn teylu settys, an usadow rag henwyn teylu a dheuth yn termyn 16ves kansbledhen. Kyns dhe henna, tus a wrug kavos leshenwyn grondys war aga ober, po nebes gesyans, po i a wrug kavos patronymics, X mab po myrgh Y. Po yth esa skila erel. Yth yw possybyl bos henwyn Kernow ankoth dhe skrifenyoryon Sowsnek, ha martesen skrifenyer a wrug klewes hanow Trevysall, mes tus Kernow a wrug leverel Trevisa. Hemm yw afydhys pan veu gevyans, hwegh bledhen a-wosa pan henwis an attainder John Trevysall, mes skrifys a veu Trevisa avel dewis yntra dew. Nyns eus skilys rag gevyans kovadhys, mes yma derivadow teylu dhe les. Hemm yw redya yn rann: Thomas Trethurf a Dretref, Kernow, M ha E dhe John ha Mary y wreg, M ha E dhe John Trevisa po Trevysall, ha kothmans ha E dhe Henry Trevisa, hag Amica Trevisa, gwedhwes hag asektores dhe John Trevisa, 23ves mis Me. Martesen Tretref yw Trereife yn Vadron. Yma'n gwythres ma ow kusulya John Trevysall, neb a veu attaintys, o an keth sam John Trevisa, neb a veu kampollys gans y vroder Henry yn gwythres, ogas dhe 14 kansbledhen 68, ha redya: lyther atorni gans Johns Trevisa hag Amisa y wreg dhe William John, chaplain, ha John Pellor, delivra seson dhe Henry Trevisa ha Martin Pendray, a diryow yn Lannergh Mor, Helles, Heligan, dhe Drivial, Trewodones, Karvolgh, Karneginfin, Boswyn, Trevinsyn, Penhellek Byghan, Polyow, Trefoil, Trefoil ha Padstow. Lannergh Mor, 10ves mis Est, 22 Edward 4, selyow. An den jentyl ma o perghennek tir yn leurneth, hag y fydh da dismygi moy tochya pennteyluyow a Vadron. Meur ras.